Uvlumi Inuit humiliqaa, uvanga atiga Sakraluk Dodie Malegana. Uvlupak akiaqtariniariga havaqatiga Elena Iyagak, Nunavut Pivalliami. Atniarlirman uvva akiaqtariniariga uvlupak. Uvlupak tautungniaqtuhi havaqatiguluara, taimani havaqatigikkara CBC-mi, aglaan ingmingnik havaktuq pangmapak, Donna Adams, Rankin Inlet-mi, quliaqtuarniaqtuq Inuit huliraringnik, ahiin tautungniaqtuhi Simon Nattaq qiniqtuagaliunik. Taiguarniaqtungalu makpiraanik, tuharaksranik taiguarniaqtungalu. Uvva ahiin ihagutiniaqtugut. Donna utaqqiruq Rankin Inlet-mi. Aaqana, atitu Donna, qanuqitpit? ᐄ, ᖃᓄᐃᙱᑦᑐᖓ Dodie, ᒪᑦᓇ. Aarigaa, angmaruq, quliaqtuatlarutin. You can go ahead, Donna. ᖁᕕᐊᓇᑦᑕᒃ, ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᖏ ᐅᖃᐅᓯᕆᒋᐊᓚᐅᕐᓚᒃᑲ. ᒪᑦᓇᑦᑎᐊᒥᐊᖅ ᐱᕕᖃᖅᑎᑕᐅᑦᑕᕋᑦᑕ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥᐅᑎᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᕙᓪᓕᐊᕈᓘᔭᓚᐅᖅᑐᑦ ᐅᑭᐅᖅ ᒫᓐᓇᓵᖅ. ᑕᒪᕐᒥᒃ ᐱᓚᙱᒻᒥᔭᒃᑲᐅᒐᓗᐊᖅ, ᐅᖃᐅᓯᕆᐊᓂᓚᙱᑕᒃᑲᐅᒐᓗᐊᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᓴᓪᓕᕐᒥᖃᐃ ᐱᒋᐊᖅᑳᕐᓗᖓ, ᑕᐃᑲᓂ ᐊᒪᐅᓯᐅᖅᑎᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑕ, ᐃᓛ ᖁᓪᓕᓕᕆᒫᖅᖢᑎᒃ, ᖁᓪᓕᓕᕆᓂᕐᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑕ ᓴᓪᓕᕐᒥ, ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᓗᒃᑖᖅ ᑎᑭᑕᐅᓯᒪᕈᓘᔭᖅᖢᑎᒃ, ᒪᒃᑯᒃᑐᓪᓗ ᐃᓐᓇᐃᓪᓗ ᐊᑕᐅᑦᓯᒃᑯᑦ ᐊᒪᐅᓯᐅᕈᓘᔭᖅᖢᑎᒡᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑕ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ. ᑕᑯᔪᒥᓇᓚᐅᖅᑐᖅ, ᑕᑯᖃᑦᑕᖅᖢᒋᓪᓗ ᐅᖃᓘᑎᐊᓛᒃᑯᑦ Facebook-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᒃᑯᑦ, ᑲᔾᔮᕐᓇᓚᐅᖅᐳᑦ. ᐊᒻᒪ ᑐᒃᑐᐃᑦ ᑎᑭᓯᒪᓕᕐᒪᑕ ᐊᕐᕕᐊᓂ, ᐃᓛ ᐊᕐᕕᐊᑦ ᑐᒃᑐᖃᓕᑕᐃᓐᓇᕐᒪᑦ ᒫᓐᓇᓵᖅ, ᐊᑯᓂᕐᔪᐊᖅ ᑐᒃᑐᖃᓚᐅᙲᓐᓇᕐᒪᑕ, ᕋᑉᑕ ᐃᓛ ᑕᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ, ᑎᑭᕋᕐᔪᐊᖅ, ᓇᐅᔮᓂ ᑐᒃᑐᖃᐃᓐᓇᖅᖢᓂᓕ. ᐊᒻᒪ ᐊᕐᕕᐊᓂ ᑐᒃᑐᖃᓕᕐᒪᑦ ᖁᕕᐊᓇᖅ. ᓂᕆᐅᒃᑲᓗᐊᖅᐳᒍᑦ ᑕᒪᐅᖓᐅᕙᓪᓕᐊᓂᐊᕐᒪᖔᑕ, ᐅᐱᕐᖓᕌᖓᑦ ᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᑎᑭᑕᐅᔪᒐᑦᑕ ᖃᒪᓂᐅᓂᕋᖅᑕᐅᔪᒥ, Peter Lake ᖃᑉᓗᓈᑎᑐᑦ. ᐅᐱᕐᖓᑕᒫᖅ ᑕᐃᑯᖓ ᑎᑭᑦᑕᕐᒪᑕ ᑕᒃᐹᓂᓴᖅ, ᑕᒃᐹᓂ. ᓂᕆᐅᒃᑲᓗᐊᖅᐳᒍᑦ, ᑭᓯᐊ ᖁᕕᐊᓇᒥᐊᖅᑐᖅ ᐊᕐᕕᐊᓂ ᑐᒃᑐᖃᓕᕐᒪᑦ. ᓯᓚ ᐃᒃᑮᕐᓇᖅᑐᖅ ᓱᓕ, ᐅᑉᓗᒥ ᐊᒡᓛᑦ ᓯᕿᓐᓂᑦᑎᐊᒥᐊᕋᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᓂᒡᓕᖕᓇᖅᐳᖅ ᓱᓕ, ᐊᒻᒪ ᐊᐳᑎᖃᑦᑎᐊᙱᑕᐃᓐᓇᖅᑐᖅ ᐅᑭᐅᓗᒃᑖᖅ ᓄᓇᒥ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓛ ᑕᑯᒃᓴᐅᕗᑦ, ᐊᒪᐅᓯᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᖁᓪᓕᓕᕆᓚᐅᖅᖢᑎᒡᓗ, ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᑦᑎᐊᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑦᑎᔨᖃᑦᑎᐊᖅᖢᑎᒡᓗ ᓴᓪᓕᕐᒥ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᒫᓂ ᓯᓚᑦᑐᖅᓴᕐᕕᖃᕋᑉᑕ, ᐃᓛ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᑕᐃᔭᐅᔪᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᓯᓚᑦᑐᖅᓴᕐᕕᒃ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᑕᐅᑦᑕᖅᑐᖅ ᕿᔪᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, ᓱᑉᓗᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, ᓴᓇᑐᓕᖅᓴᕐᕖᓛᖅᑕᐅᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᒡᓗᕐᔪᐊᓕᐅᓚᐅᕐᒪᑕ, ᖁᕕᐊᓲᑕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑎᑭᑕᐅᓯᒪᓚᐅᖅᑐᑦ, ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᑉᓗᑎᒃ, 10-ᕈᔪᐃᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᖢᑎᒃ ᐃᒡᓗᕐᔪᐊᓕᐅᕐᓂᕐᒥ, ᐃᓄᖕᓄᑦ ᓯᕗᓕᐅᖅᑎᖃᖅᖢᑎᒃ ᑕᓯᐅᖅᑕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᑲᒪᒋᔭᐅᑉᓗᓂ, ᑕᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᐃᒡᓗᕐᔪᐊᑦ ᐱᖓᓱᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑐᓄᑦ, ᓯᓚᑦᑐᖅᓴᕐᕕᖕᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑐᓄᑦ ᐊᑐᒐᒃᓴᐅᓂᐊᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪ ᐃᓐᓇᐃᑦ ᑕᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᓂᕆᑎᑕᐅᖏᓐᓇᔪᖕᒪᑕ, ᒫᓐᓇᓵᖅ ᐅᑉᓗᕈᒥᑕᖅᑎᑕᐅᓚᐅᕐᒥᖕᒪᑕ ᐱᙳᐊᕐᕕᖕᒥ ᕿᑎᒡᕕᖕᒥ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓐᓇᐃᑦ ᑕᑯᒃᓴᐅᖅᑲᐅᕗᑦ ᑕᒫᓂ, ᓂᐊᖁᖅᑐᖅᑎᑕᐅᑉᓗᑎᒃ, ᐃᖃᓗᖃᖅᖢᓂ, ᒪᒃᑖᖃᖅᖢᓂ, ᐳᓐᓂᕐᓂᖃᖅᖢᓂ ᐊᒡᓛᑦ, ᐃᒍᓇᖃᖅᖢᓂ ᐊᒡᓛᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᑕᖅᓯᓂᒃᑯᓐᓄᑦ ᓂᕆᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᐳᓛᕐᕕᒃᑯᑦᑕᐅᖅ ᓇᒥᑐᐃᓐᓇᖅ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥ ᐱᕙᓪᓕᐊᔾᔪᑎᖏᑎᒍᑦ ᑲᔪᓰᓐᓇᖅᑕᖅᑐᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑦᓯᑦᑕᐅᔭᖅᖢᑎᒃ ᒥᖅᓱᕆᐅᖅᓴᓂᕐᒥᒃ, ᖃᒧᓯᐅᕐᓂᕐᒥᒃ ᐊᓯᖏᓐᓂᒡᓗ. ᐊᒻᒪ ᖃᒪᓂᑦᑐᐊᕐᒥ ᐊᑐᐃᓐᓇᖃᐃᓐᓇᔪᖕᒪᑕ ᐊᒡᓗᐊᓕᐅᖅᖢᑎᒃ ᐃᓛ ᑕᐃᑲᓂ ᑕᓯᖓᓂ ᐃᒥᖅᑕᕆᐊᖅᑐᕈᐊᖅᑐᓄᑦ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᖏᓐᓇᖅᑐᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓄᑲᑉᐱᐊᓐᓈᑦ ᑕᑯᖅᑲᐅᕙᓯ ᐃᓄᓗᒃᑖᓂ ᖃᒪᓂᑦᑐᐊᕐᒥ ᑐᓴᖅᑎᑦᓯᑦᑕᖅᖢᑎᒃ ᐃᒥᖅᑕᕆᐊᕈᓐᓇᕐᒪᑕ, ᑎᐊ ᐋᖅᑭᒃᓯᓯᒪᐃᓐᓇᓱᖕᒪᑕ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊᒋᓛᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᓚᐅᕐᒪᑕ Arctic Winter Games ᖃᑉᓗᓈᑐᑦ ᐅᑯᐊ ᐹᔭᕆᐊᖅᑐᓚᐅᖅᑐᑦ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑕᐃᑦ ᑕᒪᐃᓐᓂᒃ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᖢᑎᒃ ᒎᓗᒥᒃ ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᓵᑭᑦᑎᓐᓈᖏᑦ ᓇᑭᕈᓘᔭᖅ ᐱᙳᐊᖅᑎᖃᖅᖢᑎᒃ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᕐᒪᑕ ᐅᐱᓐᓇᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᓐᓈᑦ ᒎᓗᑖᓚᐅᕐᒥᖕᒪᑕ, 15-ᓂᒃ ᐅᑭᐅᓖᑦ ᐊᑖᓂᓗ ᓄᓇᕗᒻᒧᑦ ᒎᓗᑖᕈᑎᓚᐅᖅᑐᑦ ᓵᓚᒃᓴᖅᖢᑎᒃ ᓵᑭᓐᓂᕐᒥᒃ. ᐊᓯᖏᓪᓗ ᐅᖃᐅᓯᕆᐊᓂᙱᑕᒃᑲ ᑭᓯᐊᓂ ᓴᕆᒪᓇᓗᒃᑖᓚᐅᕐᒪᑕ ᑕᒪᓐᓇ ᖁᕕᐊᓇᓗᐊᕕᖕᒪᑦ ᑕᑯᑦᑕᖅᖢᒋᑦ, ᑕᐅᑐᒃᑕᖅᖢᒋᑦ, ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᒃᑯᓪᓗ ᑕᐅᑐᒃᑑᓪᓗᐊᓕᕋᑉᑎᒍ ᐊᐃᓯᒪᐅᔭᕐᓗᑕ. ᐃᑲᔪᖅᑐᐃᓐᓇᕐᒪᑕ, ᖁᕕᐊᓇᕐᒪᑕᓗ, ᓴᕆᒪᓇᕐᒪᑕᓗ ᐅᖃᐅᓯᕆᒐᔭᒃᐸᒃᑲ. ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐃᒪᓕᕆᔩᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᕐᔪᐊᓚᐅᕐᒥᔪᑦ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᓇᒥᓗᒃᑖᖅ, ᓇᑭᓗᒃᑖᖅ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐃᑦ ᑲᑎᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᒡᕙᓂ ᐃᒻᒪᖄ 50 ᐅᖓᑖᓂᔫᓚᐅᖅᑐᑦ ᐃᓄᒃᑑᖅᖢᑎᒃ ᐃᒪᕗᑦ ᑕᓯᕗᑦ ᑰᓪᓗ ᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᓯᓚᕐᔪᐊᓗᒃᑖᕐᒥ ᐱᐅᓂᖅᐹᖑᖕᒪᑕ. ᐱᐅᓂᖅᐹᓪᓚᕇᑦ, ᓴᐃᒻᒪᖅᑎᑕᐅᓯᒪᔪᒍᑦ ᐊᒥᓲᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᕐᒥ ᐃᒪᑭᓪᓕᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑕ ᐃᒪᑦᓯᐊᕙᖕᓂ. ᓄᓇᙳᐊᕐᓂᓪᓗ ᕿᒥᕐᕈᓗᒃᑖᖅᖢᑎᒃ, ᐅᖃᐅᓯᖃᖅᑕᖅᖢᑎᒃ, ᓇᓗᓇᐃᖅᖢᑎᒃ, ᓇᓂ ᐃᖃᓪᓕᐊᖅᑕᕐᒪᖔᑕ, ᓇᓂ ᐃᒥᖅᑕᖅᑕᕐᒪᖔᑕ, ᓇᓂ ᓴᓗᒻᒪᖅᓴᐃᒪᖔᑕ DEW Line-ᕕᓂ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐅᔭᕋᒃᑕᕆᐊᕕᓂ, ᐊᓯᖏᓪᓘᓐᓃᑦ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓴᓗᒻᒪᖅᑕᐅᑦᓯᐊᖅᑕᕆᐊᖃᕐᒪᑕ, ᑲᒪᓱᑦᓯᐊᕐᓂᐊᕈᑉᑕ ᐃᒪᖁᑎᑦᑎᓐᓂ, ᑰᑉᑎᓐᓂ, ᑕᓯᑉᑎᓐᓂ, ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᓗᒃᑖᖅ ᑲᑎᒪᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑕ ᑕᒫᓂ. ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊᖏᓛᒃ ᐅᖓᑕᖅᑐᒃᓴᕋᓛᑦ ᒫᓐᓇᓵᖅ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᕐᒪᑦ, ᐱᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᕐᓂᐊᓕᖅᖢᓂ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᓄᓇᕗᓗᒃᑖᒥ, ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᓗᒃᑖᒦᓛᒃ, ᑲᓛᖦᖠᑦ ᓄᓈᓂ, ᓄᓇᕗᒻᒥ, Alaska, ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᐅᖓᑕᖅᑐᒃᓴᐃᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒪᑕ ᓯᓚᕐᔪᐊᖅ ᒪᓕᒃᖢᒍ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᖏᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖓᑕᖅᑐᒃᓴᐃᑦ, ᖃᐅᔨᓚᐅᖅᑰᕋᕕᒋᑦᑕᐅᖅ ᑑᑎ, ᑖᕙᙵᑦ ᐃᓅᕕᖕᒥᙶᖅᖢᑎᒃ ᑕᒪᐅᖓᓗᒃᑖᖅ ᓯᑭᑑᑦᑐᐊᖅᖢᑎᒃ ᑎᑭᓚᐅᖅᑐᔫᖕᒪᑕ ᓇᐅᔮᓄᑦ, ᑕᒡᕘᓇ ᑕᐅᓄᖓ ᑰᒡᔪᐊᖑᓂᕋᖅᑕᑉᑎᓐᓄᑦ Churchill, Manitoba-ᒧᓕᖕᓂᐊᖅᖢᑎᒃ, ᐅᐱᓐᓇᓚᐅᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᔪᙱᑦᑐᔪᐃᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓛᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒪᑦ ᓴᐳᔾᔭᐅᓯᒪᒋᐊᖃᕐᓂᑉᑎᓐᓂ ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᕐᒪᑦ, ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓪᓗ ᖃᓄᖅᑑᕈᓘᔭᖅᑐᒻᒪᕆᐊᓘᓕᕐᒪᑕ ᐊᐅᓚᔾᔭᒃᓯᒪᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖅᓯᕈᔪᒃᑐᔪᐊᒧᑦ ᑎᑭᓚᐅᕐᒪᑕ ᓇᐅᔮᓄᑦ ᐃᓄᖕᓂ ᑕᓯᐅᖅᑎᖃᖅᖢᑎᐅᒋᐊᖃᓪᓚᕆᒃᑐᑦ, ᑕᑯᑉᓗᒋᓪᓗ ᐊᓐᓄᕌᖃᑦᓯᐊᕈᓐᓇᖅᑐᔪᐃᑦ ᐃᓄᖕᓂ ᖃᓄᖅ ᐃᓕᑦᓯᒃᑲᓐᓂᕐᓗᑎᒃ, ᐃᑲᔪᖅᑎᖃᒃᑲᓐᓂᕐᓗᑎᒃ ᐃᓄᖕᓂ ᐱᒍᓐᓇᖅᑐᑦ, ᐱᙳᐊᕐᓇᙱᒻᒪᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ. ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒡᕙ ᐊᒻᒪ ᑕᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᐸᕐᓇᖕᒪᑕ ᐃᓛ ᕿᓚᐅᔾᔭᕈᒫᖅᑐᓄᑦ ᑕᒫᓂ April 20-ᒥᒃ 25-ᒧᑦ ᕿᓚᐅᔾᔭᕈᒫᕐᒪᑕ ᐊᔮᔮᖅ ᐃᙱᐅᖅ ᑲᑎᓪᓗᑎᒃ ᑕᒫᓂ, ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᖅ ᐱᓂᓗᒃᑕᖅᑑᒐᓗᐃᑦ, ᖃᐅᔨᒪᔪᖓ ᑕᒫᓃᓐᓂᐊᕐᒪᑕ ᐃᓛ ᑕᒡᕙᓂ ᑕᖅᑭᐅᔪᒥ, ᑖᕙᙵᑦ ᕿᑎᕐᒥᐅᓗᒃᑖᒥ ᓇᑭᕈᓘᔭᖅ ᑎᑭᑦᓱᒫᕐᒥᖕᒪᑕ ᑕᒪᓐᓇ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᑉᓗᓂ ᐊᒻᒪ ᑭᕙᓪᓕᓗᒃᑖᖅ ᖁᕕᐊᓲᑎᖃᖅᑕᕐᒥᖕᒪᑕ ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᖅ ᐅᐱᕐᖔᓕᕌᖓᑦ ᓇᒃᑭᐅᑦᑐᓂᑦ ᓯᑭᑑᒃᑯᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᔪᒫᓕᕐᒥᖕᒪᑦ ᑕᒫᙵᑦ ᑎᑭᕋᕐᔪᐊᕐᒧᑦ ᓇᒃᑭᐅᑦᑕᖅᑐᑦ ᓯᑭᑑᒃᑯᑦ, ᓇᑭᑐᐃᓐᓇᖅ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥᐅᑦ ᑎᑭᑦᑕᖅᖢᑎᒃ. ᑖᓐᓇ ᑭᖑᕙᕆᐊᖅᑕᐅᕌᕐᔪᓚᐅᕐᒪᑦ ᑕᒡᕙᓂ ᑕᖅᑭᐅᔪᒦᓐᓂᐊᓚᐅᖅᑑᒐᓗᐊᖅ ᒫᓐᓇᓕ May 2-ᖑᓕᖅᐸᑦ ᐱᔪᒫᕐᒪᑕ ᑎᑭᕋᕐᔪᐊᑉᓗ ᑲᖏᖅᖠᓂᐅᑉᓗ ᐊᑯᓐᓇᖓᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑲᕐᕋᐃᓐᓇᖅᐹᒃ ᑎᑭᑦᑕᕐᒪᑕ ᓇᒃᑭᐅᓪᓗᑎᒃ ᓯᑭᑑᒃᑯᑦ ᒪᐃᓇᕐᖓᕐᓇᑯᓂ. ᐃᓄᒥᐊᖑᓪᓗᓂᓕ ᐃᒻᒪᖄ ᒪᕐᕉᒃ ᐃᑲᕐᕌᒃ ᐊᐅᓪᓛᕐᓇᕐᒪᑦ. ᑎᑭᕋᕐᔪᐊᕐᒥ ᑕᒪᐅᖓ ᐅᒡᕙᓘᓐᓃᑦ ᑕᒫᖓᑦ ᑎᑭᕋᕐᔪᐊᕐᒧᑦ. ᐃᑲᕐᕋᕐᒥ ᐊᑕᐅᕼᐃᕐᒥ ᐅᖓᑎᒐᔮᖓᓄᓪᓘᓐᓃᑦ ᓇᓛᓄᓪᓘᓐᓃᑦ ᑎᑭᑦᑕᖅᑐᔾᔫᖕᒪᑕ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓇᒃᑭᐅᑦᑐᑦ ᖁᕕᐊᓇᑦᓯᐊᒥᐊᕈᒫᕐᒥᖕᒪᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᕐᕌᒍᓗᒃᑖᖅ ᐸᕐᓇᒃᑕᕐᒪᑕ. ᐊᒻᒪ ᐅᔭᕋᒃᑕᕆᐊᑦ ᖃᓂᑦᑐᒐᔮᖑᒻᒪᑕ ᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᑕᓯᕐᔪᐊᕐᒥ ᐅᔭᕋᒃᑕᕆᐊᑦ Agnico Eagle-ᑯᑦ ᐅᔭᕋᒃᑕᕆᐊᖅᑏᑦ ᐅᐸᒃᑕᓚᐅᕐᒪᑕ ᐳᓛᕆᐊᖅᖢᑎᒃ, ᐃᓛ ᑲᑎᖃᑎᖃᕆᐊᖅᑐᖅᖢᑎᒃ ᓄᓇᓕᖕᓂ charter-ᑕᐅᔭᖅᖢᑎᒃ ᐃᒡᓗᓕᒑᕐᔪᓕᐊᓚᐅᖅᖢᑎᒃ, ᓴᓪᓕᖅ, ᐊᕐᕕᐊᑦ, ᑎᑭᕋᕐᔪᐊᖅ ᐊᒻᒪ ᖃᒪᓂᑦᑐᐊᖅ. ᐅᔭᕋᒃᑕᕆᐊᕐᕕᒃ ᐅᓇ ᑕᓯᕐᔪᐊᖅ ᑕᒫᓃᑦᑐᖅ ᑲᖏᖅᖠᓂᐅᑉ ᕼᐃᓚᑎᒐᔮᖓᓂ ᒫᓂᓗᐊᕐᓈᖅ, ᐄ, ᐅᒃᑯᐊᕐᕕᒃᕼᐊᖃᕐᒪᑦ 2032-ᒥ, ᐅᑭᐅᒥ 2032, ᐅᒃᑯᐊᕐᕕᒃᕼᐊᖃᕐᒪᑦ ᒫᓐᓇ ᐅᔭᕋᒃᑕᕆᐊᖅ ᑖᓐᓇ ᑕᓯᕐᔪᐊᕐᒦᑦᑐᖅ. ᑭᕼᐃᐊᓂ ᑭᖑᕙᕆᐊᕈᐊᕐᒪᑕ ᐅᒃᑯᐊᕐᕕᒃᕼᐋᓄᑦ ᒥᒃᕼᐋᓄᑦ, ᐅᒃᑯᐊᕈᒪᑉᓗᒍ 2036-ᒥᖔᖅ. ᐅᑭᐅᓂ ᑕᓪᓕᒪᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊᓗᐊᑐᐊᖃᐃ. Okay. ᐅᖃᐅᕼᐃᕆᕙᒃᑲ. Yeah. Ii. Quyanaqpaaraq Donna, quliaqtuaqavit uvlupak, quyanariniaraatin quliaqtuaguukavit taavani Kivallirmit Rankin Inlet-mi. Haluuqpaarariffi Inuit taavani ittuat. Quyanaq. Ima. Okay, makpiraan. ᐄ. ᒪᑦᓇ. Ii. Okay, makpiraanik tuhaarakhranik taiguarniaqtunga. Ukuat Gjoa Haven imangata iłuilliuragait, qaukłit, kavamat Nunavutmi qaukłingata, ingiqrugait kiuquvlugit pingahunik tatqiqhiumi pillautangitkangata, imangata, imangnikun qalatitpaarakummatigiguuq, Gjoa Haven-miutatguuq katimaniqhuat March 26-mi anaqami, 7 o'clock-mi, inuuniarvingatni community hall-mi, taavani Nunavutmi, taniktun Chief Public Health Officer-ngat atlatlu nunaptingni angalatchit kiukkangat qanurniaqmatik, pillautangitnamigit imangat, qalatitquqpaararniqamigit Inuit imangat taavani 1400 Inuit Gjoa Haven-miutat. Gjoa Haven-mi qalatitquqqangat January 19-minngaaniin imangat paipngat, tamanna inuuniarvingatni imiqtarvingatni, water treatment plant-ngat taniktun, navingniqman hugautingit nakuungitchuatguuq. Ilangit angalatchingat ahiin taavaniinniqhuat Kyle Seeley, Deputy Minister-nguruq akhralingagun havaakpangnikunlu, Kristie Cronin, Deputy Minister-nguruqlu inuuniarvingnikun havaangnikun, Dr. Ekua Agyemang, Nunavut Chief Public Health Officer-ngat angalatchingat, John Coyne, angalatchingat Nunavut kappiananikun angalatchiguuqamilu, quliaqtuaq katimaruat quliutiquvlugit qanuguniaqmatik qanugulagumik inuuniarvingatni pillautangitnamigit imangit qalatitquqpaaraqamigit January 19-minngaaniin. Ahiinlu naalautitigun inuuniarvingatni katimaniaqtutguuq quliutiquvlugit kangiqhimapiaquvlugit qanuguniaqamik kavamait Nunavutmi pillautangitnamigit taitna quliarinikkangat Tuesday-qaaq. Ahiinlu Gjoa Haven-miutat qalatitquqqangat imangat, aglaan imillarinikkangat imangat huli, aglaan iłuarluqqaarnagit imiqtarvingat huuq chlorine-nik iliguugait imiqtarnik aitchuguukamigit inuuniarvit, Imitlagait huli imingat, aglaan qalatitqugait huli. Ilangit Gjoa Haven-miutat ihumaalukparniqhuat, ihuilingat quliutiginikkangat, kalangat nakuungitchuarguuq, quqhuqtaanik kalaqarniqman, nakuungitchuatun inniqhuat, imangat tipituniqmanlu. Imangat Gjoa Haven-mi, quliaqtuaq ihivriufaatlarniarait, test-tirniarait, naipiqturniarait, huuq taitna tipituniqman imangat, quqhuqtaanik kalanik piqarniqmanlu. Ahiinlu ihivriufaarniaqtuq, ilitchuifaarniaqtuq huuq taitnarniqhuaq. Ahiinlu ilitchuifaaqquniaraitlu huuq taitnarniqman. Ahiinlu Nunavutmi kappianarvingat tamanna kiungitkaat huli katipkamik. Qauklingat mayor-ngat Raymond Quqshuun quliarniqhuaq taimani March 2-mi qaqihaurakun Facebook-mi kappianangitman. Angalatchit quliaqtuaq imangat annianangitchuq, aglaan imitlagait, ahiin qalatitqugaitguuq. Uvva ahiin tautullakkiung 3 minutes-nik qiniqtuaraliunik tautungniaqtaqhi. Tautullakkiung. Utiqtugut. Uvva ahiin tautungniaqtuhi qiniqtuaralianik, Simon Nattaq. Tautullakkin. ᐅᕙᖓ ᓴᐃᒪᓐ ᓇᑦᑕᖅ, ᐃᖃᓗᓐᓂ. ᐄ, ᑕᐃᑲᓂ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥ ᐊᑎᖃᕋᒪ ᓇᑦᑖᖑᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᑖᓐᓇᑐᐊᖅ. ᐹᑉᑎᑕᐅᒐᒪ ᓴᐃᒪᓐ ᓇᑦᑖᖑᓕᖅ. ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᓚᐅᖅᑐᖓ ᐊᑯᓂ ᐊᓃᕙᑎᒃᑯᓐᓂ ᐱᓕᕆᓪᓗᓂ ᐊᒻᒪ Nordair-ᑯᓐᓂ ᐱᓕᕆᓪᓗᓂ. ᐊᕐᓇᕐᔪᐊᖑᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. ᑕᒪᐅᖓ ᐊᐅᓪᓚᖅᐸᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᑲᑎᒪᔭᖅᑐᖅᖢᓂᓗ, ᑭᓱᓕᕆᔭᖅᑐᖅᖢᓂ. ᑕᐃᒪᓐᓇ ᓄᖅᑲᙲᓐᓇᑦᑎᐊᖅᖢᓂ ᐃᓅᔪᓐᓃᑐᐃᓐᓇᓚᐅᖅᑐᖅ. ᓲᕐᓗ computer-ᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑐᖓ, ᓲᕐᓗ ᑕᒪᓐᓇ ᓯᓚᓗ ᖃᐅᔨᒪᒐᒃᑯ, ᓯᓚᓐᓂᐊᕈᑎ ᐱᙱᒃᑲᓗᐊᖅᖢᒍ. ᐃᒪᓐᓇ ᑕᑯᓪᓗᒍ. ᑕᕝᕙ ᐊᓄᕆ ᓴᙱᑉᐸᓪᓕᐊᓂᐊᕐᒪᑦ ᐅᓪᓗᒥ ᐱᒋᐊᖅᖢᒍ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᓯᕙᖅᑎᑯᓗᐃᑦ ᐃᓱᒪᖅᓱᙱᑲᐃᓐᓇᕐᓂᐊᖅᑐᑦ ᐅᓪᓗᒥ. ᖃᐅᑉᐸᑐᖃᐃ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᓄᕌᖅᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐱᔾᔪᑎᒋᓪᓗᒍ ᑕᐃᒪᐃᔪᖓ. ᓱᓕᔪᒃᓴᐅᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑐᖓ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐅᖃᖅᑐᖓ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓐᓇᑐᖃᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ. ᑕᕝᕙ ᓱᕈᓯᐅᓚᐅᕐᒥᒐᑦᑕᑦᑕᐅᖅ. ᓱᕈᓯᐅᓪᓗᖓ ᑕᕝᕙ ᑕᓪᓕᒪᑦ ᐃᓐᓇᐃᑦ ᐊᖑᑏᓐᓈᓗᐃᑦ ᐃᑦᑑᑎᐋᓗᐃᑦ ᖃᐃᖁᔨᕙᓚᐅᖅᑐᑦ ᐅᕙᓐᓂᒃ. ᓯᓚ ᕿᒥᕐᕈᑦᑎᐊᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᐸᑦ. ᐋᖓᐃᔭᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᐳᑎᑦ ᓇᒧᙵᐅᓕᕌᖓᕕᑦ. ᐋᖓᐃᔭᕐᓂᖅ ᐊᕗᖓ ᓄᓇᒥ ᕿᒥᕐᕈᑦᑎᐊᕐᓂᖅ ᐅᖃᖅᑐᖓ. ᐋᖓᐃᔭᖃᑦᑕᖁᔨᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ. ᑕᒪᓐᓇᓗ ᐊᐳᑎ, ᐊᓄᕆᑦ ᑎᓴᒪᑦ ᐊᔾᔨᒌᒻᒪᑕ, ᐅᐊᖕᓂᐅᑎ ᐊᓄᕆᖅᑳᒻᒪᑦ ᑐᐊᑦᑑᑎᓂᒃ. ᑕᕝᕙ ᑖᓐᓇ ᐅᐊᖕᓂᐅᑎ ᖃᐅᔨᒪᓂᖅᐹᖁᔭᐅᕙᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᐅᕙᓐᓄᓪᓕ. ᑕᕝᕙ ᐃᖃᓗᓐᓃᓐᓇᒪ ᒫᓐᓇ ᐅᐊᖕᓂᐅᑎ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᕐᒥᒐᒃᑭᑦ, ᓲᕐᓗ ᓄᓇᐃᓐᓇᕐᒦᒃᑯᒪ ᐃᒪᐃᓕᖓᔭᖅᑲᐅᒻᒪᑕ ᐅᖓᒻᒧᐊᖅᑐᖓ. ᐃᒪᐃᓕᖓᔭ ᒪᓕᑐᐃᓐᓇᕐᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐃᒪᐃᓐᓇᔭᖅᑐᖓ ᑕᕝᕙ. ᑕᒪᓐᓇ ᓄᓇ ᕿᒥᕐᕈᑦᑎᐊᖅᐸᓪᓗᒍ ᐅᖓᓯᒃᑲᓗᐊᖅᐸᑦ ᖃᐅᔨᒪᒋᐊᕐᓗᒍ, ᑕᑯᑐᐃᓐᓇᕐᓗᒍ. ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐱᖁᔭᐅᕙᓚᐅᖅᓯᒪᒐᓗᐊᖅᑐᒍᑦ ᐃᓕᓴᐃᔨᖃᓚᐅᙱᒻᒪᑦ ᓲᕐᓗ ᑕᐃᒃᑯᑎᒎᓇᖅ. ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᔪᕿᖅᑐᖅᑕᐅᕙᓚᐅᖅᑐᒍᑦ. ᓱᓇᐅᕝᕙ ᖃᐅᔨᒪᔪᒫᕐᒥᒐᑦᑕᐅᖅ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᔪᖅᓴᐅᒐᓗᐊᖅᐳᒍᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᓄᓇᓕᑯᓗᐃᑦ ᐃᒡᓗᕐᔪᐊᖃᓚᐅᙱᒻᒪᑕ ᑕᐃᔅᓱᒪᓂ. ᓲᕐᓗ ᐹᓂ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᒃᐱᐊᕐᔫᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. ᒫᓐᓇ ᐃᒡᓗᓕᐅᓕᕐᒥᔪᖅ. ᐃᒡᓗᓕᒃᑲᓐᓇᐅᔮᖅ. ᑖᓐᓇ ᐃᒃᐱᐊᕐᔪᒃ ᓴᐅᒥᑦᑎᐊᖓᓃᒻᒪᑦ. ᑕᑉᐹᓂ ᐱᕈᖅᓴᓚᐅᖅᑐᖓ ᐃᓛᒃ ᒥᑭᔪᑯᓘᓚᐅᖅᑐᖓ ᑕᑉᐹᓂ ᐃᓚᐅᔭᕇᒃᖢᑕ. ᓄᓇᓕᑯᓗᖕᓄᑦ ᐊᐅᓪᓚᖅᐸᓪᓕᐊᒐᑦᑕ. ᓲᕐᓗ ᓄᓇᓕᓪᓚᕆᐊᓗᖕᓄᑦ ᐅᑭᐅᖅᓯᐅᑎᖏᑦ, ᐊᐅᔭᖅᓯᐅᑎᖏᑦ, ᐃᒪᐃᑦᑑᕙᓚᐅᕐᒪᑕ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ. ᖃᕐᒪᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ, ᓲᕐᓗ ᓇᒧᙵᐅᒐᔭᕈᑎᒃ, ᐊᐳᑎᖃᖅᐸᑦ, ᐊᐅᓪᓛᕈᑎᒡᓘᓐᓃᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᐃᒡᓗᕕᒐᓕᐅᖅᖢᑎᒃ ᑕᖕᒫᕋᔭᖅᑐᑦ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐃᕿᐊᓇᖅᑑᖅᑰᔨᕙᓚᐅᖅᑐᑦ ᐅᔅᓯᖅᓯᓇᓱᒃᖢᒋᓪᓗ ᐱᔭᕐᓂᙱᑦᑐᐊᓘᓪᓗᑎᒃ ᒥᑭᓗᐊᒧᑦ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ. ᓱᓇᐅᕝᕙ ᐱᔭᕆᐊᑭᑦᑐᕕᓂᕈᓘᒐᓗᐊᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᕕᖃᓚᐅᖅᑳᖅᑎᓐᓇᒍ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᕙᖕᓂᕋᑦᑕ ᐃᓚᐅᔭᕐᓂᒃᑯᓪᓗ. ᑕᒪᓐᓇ ᐅᖃᐅᔾᔭᐅᕙᖕᓂᕗᑦ ᖃᐅᔨᒪᙱᑦᑎᐊᖅᖢᑕ ᓄᓇᒥᒃ ᐅᖃᐅᔾᔭᐅᒐᔭᕋᑦᑕ ᐱᒍᑎᐊᐸᒃᖢᑕ ᓇᒧᙵᐅᖁᙱᑦᑎᓂᒃ. ᑕᕝᕙᓗ ᑖᖅᓯᒃᐸᑦ ᐱᖅᓯᖅᐸᓪᓘᓐᓃᑦ ᓂᐱᖃᙱᑦᑎᐊᕐᓗᑎᒃ ᕿᒻᒦᓐᓇᕐᓄᑦ ᐊᖏᕐᕋᐅᔾᔭᐅᓇᔭᖅᑐᒍᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᒡᓗᕕᒐᕐᒧᑦ. ᕿᒻᒦᑦ ᒪᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᔪᕐᔪᐊᕌᓗᑯᓘᖕᒪᑕ ᒫᓐᓇ ᐊᑐᕈᓐᓃᖅᑕᕗᑦ. ᐊᑐᓚᐅᖅᓯᒪᔭᖓᑯᓗᒃ ᑕᑯᒃᓴᐅᔪᓐᓇᙱᒃᑲᓗᐊᖅᐸᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᑐᑦᑎᐊᕈᓐᓇᖅᑕᖓ. ᑕᐃᑯᖓ ᑐᕌᑦᑎᐊᕈᓐᓇᖅᑐᖅ ᐅᐸᒐᓱᐊᖅᑕᒥᓄᑦ. ᖃᐅᔨᒪᔪᐃᓐᓇᐅᕙᓚᐅᕐᒪᑕ ᓇᐃᓴᐅᑎᓂᓪᓕ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐊᑐᕈᓐᓇᙱᒃᑲᓗᐊᖅᖢᑎᒃ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓯᐊᖅᑲᓇᖅᑰᔨᓚᐅᙱᑦᑐᖅ ᐱᐅᓯᕆᒧᑦᑕᐅᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᕕᖃᖅᑳᖅᑎᓐᓇᒍ, ᖃᓪᓗᓈᖃᖅᑳᖅᑎᓐᓇᒍ, ᐃᓄᒻᒪᕆᐅᑎᓪᓗᒍ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ. ᒪᑯᓂᖓ ᑐᒃᑐᓂᓪᓗ ᐅᑭᐅᒃᑯᑦ ᐊᓐᓄᕌᖅᐸᒃᖢᑎᒃ ᑲᒦᓐᓇᕐᓂᓪᓗ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᑲᒫᓗᒃᑕᖃᙱᒻᒪᑦ. ᓯᓚᒥᓯᐅᑎᖏᑦ ᐃᒡᓗᒥᓯᐅᑎᖏᓪᓗ ᒪᑯᐊ ᐱᕙᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑕ ᐅᖅᑰᓛᖅᑐᑦ. ᐅᓪᓗᒥᓕ ᑲᒫᓗᖁᑎᑖᕈᑦᑕ ᐊᑐᕈᓐᓇᓕᕋᑦᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᐅᓪᓚᕋᓗᐊᖅᖢᑕ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᐃᒃᑮᓐᓇᖅᑐᒥᒃ ᐃᓱᒪᖅᑰᔨᙱᑦᑎᐊᖅᖢᑎᒃ ᐱᕙᓚᐅᕐᒪᑕ, ᐅᕙᒍᓪᓕ ᐃᒃᑮ ᐃᒪᐃᓴᕋᐃᑦᑐᑯᓘᓕᕋᓐᓄᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᔾᔨᒋᙱᑦᑎᐊᕋᒥᒍ ᖃᓄᑭᐊᖅ ᓂᕆᔭᑦᑎᓐᓄᒃᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪᐃᑉᐳᒍᑦ. ᑕᐃᑲᓂᓕ ᐳᐃᔩᓐᓇᕐᓂᒃ ᓄᓇᒥᐅᑕᓂᓪᓗ ᓂᕆᕙᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑕ ᐊᐅᒃᑐᖅᓯᓐᓈᑦ ᐃᒪᐃᑦᑑᕙᓚᐅᕋᓗᐊᕐᒪᑕ. ᒫᓐᓇᓕ ᐃᓕᑉᐸᓗᐊᖅᑐᐊᓗᖕᓂᒃ ᓂᕆᕙᖅᑰᓕᕋᑦᑕ ᕿᐅᓴᕋᐃᑦᑐᒻᒪᕆᐊᓘᓕᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᕿᓚᐃᑦᑐᒻᒪᕆᐊᓘᓕᖅᖢᑕ. ᐊᒥᑦᑐᕐᒥᐅᑦ ᑕᑉᐸᒃᑯᐊ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᖑᔭᒃᑲ ᑐᒃᑐᐃᑦ ᓱᒃᑲᔪᑯᓘᖕᒪᑕ ᕿᒫᓪᓗᑎᒃ. ᐊᙳᑎᕙᓚᐅᕐᒪᑕ ᐅᓪᓚᑐᐃᓐᓇᖅᖢᑎᒃ. ᐃᒪᓐᓇ ᖁᑭᐅᒻᒥᒃ ᐃᓱᒪᓗᐊᕋᑎᒃ ᐅᓪᓛᕋᑐᐃᓐᓇᖅᖢᒍ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᕙᓚᐅᕋᓗᐊᖅᑐᒍᑦ ᑐᒃᑐᓂᒃ. ᐊᒻᒪ ᓇᓄᕐᓂᒃ ᕿᒫᖃᑦᑕᖁᔭᐅᙱᑦᑎᐊᖅᖢᑕ. ᑕᐃᒪᐃᑦᑑᕙᓚᐅᕋᓗᐊᕋᑦᑕ ᒫᓐᓇᓕ ᑭᓱᑐᐃᓐᓇᖅ ᑲᑉᐱᐊᓇᖅᑐᕕᒡᔪᐊᕌᓗᒃ ᐅᓪᓗᒥ. ᓲᕐᓗ ᐅᐃᒪᔮᓗᐊᕋᑕ ᑕᕝᕙᓂ ᓇᓅᓕᖅᐸᑦ ᑕᕝᕙ ᓇᓄᖅ ᐅᐃᒪᒃᑯᓂ ᑲᑉᐱᐊᓵᕐᓂᖅᓴᐅᓇᔭᕐᒪᑦ. ᑲᑉᐱᐊᒋᓇᓱᙱᑦᑎᐊᕐᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᑲᑉᐱᐊᓱᓕᖔᕈᓐᓇᖅᑐᖅ ᓇᓄᐊᓗᒃ. ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᔪᕿᖅᓱᖅᑕᐅᑦᑎᐊᕙᒃ, ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᕙᓚᐅᖅᑐᓂᓕ ᐅᖃᐅᔾᔭᐅᕙᒃᖢᓂᓗ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ. ᑕᐃᒪᐃᑦᑑᕙᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒍᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᓪᓛᒃᑯᑦ ᐊᓂᔮᖅᖢᑕ ᓯᓚ ᖃᓄᐃᒻᒪᖔᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᓐᓄᒃᑯᑦ ᐅᓪᓗᐃᖅᐸᓪᓘᓐᓃᑦ ᐊᓂᔮᕐᒪᑕ, ᐊᓂᔮᕋᑦᑕ ᐅᓪᓗᕆᐊᑦ ᖃᓄᐃᓕᐅᖅᐸᑦ. ᐊᐱᕆᔭᐅᒍᑦᑕ ᐊᒃᓱᐊᓗᒃ ᓇᓗᕙᓚᐅᖅᑐᒍᑦ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐊᐱᖅᑯᑎᓂᒃ. ᐅᖃᕋᔭᖅᑐᖓ ᐅᓪᓗᕆᐊᑦ ᑕᑉᐸᒃᑯᐊ ᐃᓛᒃ ᐊᒃᓱᐊᓗᒃ ᑕᑯᒃᓴᐅᔪᑦ ᐅᓄᖅᑰᔨᔪᑦ ᕿᓪᓕᖅᓱᖅᑰᔨᔪᑦ. ᑕᐃᒪ ᐊᓂᓚᐅᙱᒃᑲᓗᐊᖅᖢᓂ ᐅᖃᕋᔭᖅᐳᖅ ᐊᓄᕌᕐᓂᐊᕐᒪᑦ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐅᓪᓗᕆᐊᑦ ᖃᐅᔨᒪᔾᔪᑕᐅᕙᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ. ᓲᕐᓗ ᐅᓪᓗᕆᐊᖃᙱᑦᑐᐊᕈᒃᐸᑦ ᐅᑭᐅᒃᑰᒍᓚᖅ. ᐄᓛᒃ ᐅᓪᓗᕆᐊᖃᕋᓗᐊᖅᖢᓂ ᑕᑯᒃᓴᐅᙱᑦᑐᐊᕈᒃᐸᑕ. ᑕᐃᒪ ᐊᓂᓚᐅᕐᓗᖓ ᐃᓯᕈᒪ, ᖃᓄᐃᑉᐸ ᓯᓚ? ᐅᖃᕋᔭᖅᑐᖓ ᑕᐃᑲᓂ ᓯᓚᖅᑭᑦᑐᐊᕈᒍᓚᖅ ᐅᓪᓗᕆᐊᖅᑕᖃᑦᑎᐊᖏᒻᒪᐃᑦᑐᖅ. ᓯᓚ ᑕᐃᒪ ᐱᐅᓇᖅᑐᐊᕋᐅᖅ. ᐃᒪᓐᓇ ᐃᓱᒪᙱᑦᑎᐊᓂ ᐅᖃᐅᑎᐅᕈᓘᔭᖅᐸᓚᐅᖅᑐᖅ. ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᒍᓚᐅᖅᑐᒍᑦ ᑕᕝᕙ ᑕᐃᑲᓂ ᐱᕈᖅᓴᕙᓪᓕᐊᑎᓪᓗᑕ. ᐅᐊᑲᓪᓚ. Tautuktuahi Simon Nattaq, utuqqanaaq quliaqtuaqami, quyanaqparuk quliaqtuaqavit Simon. Uvva ahiin makpiraanik tuhaalarranik taiguarniaqtunga. Pangnaqtuumi Umar Kukkadi nalliguarnikkanga, inuktaqrarnikkanga mayor-nik Pangnaqtuumi nalliguaffaarniqamik, by-election-nik taiguittaniktun. Umar Kukkadi angalatchiqqaarniaqtuq mayor-nik Pangnaqtuumi. Ahiin Kukkadi 196 nalliguarniqhuaq akihautigaluakkanga, akihautualunga Cathy McDougall, 35-nikun 27-nik nalliguarniqhuaq, taitna aglagniqhuaq qaqihaurakun Facebook-mi, nalliguarvingat Nunavutmi Facebook page-ngani, Monday unnuami. Ahiin 230 inuit nalliguarniqhuat, tallimat pingahunik nakuungitchuat, ahiin 31.78% inuuniarvingat nalliguarniqhuat, 1,500 inuuniarvingatni nalligualarniqamik. Ahiinlu nalliguaffaarniqhuaq, mayor-nguguuraq Lynn Mike taimaarniqami kitchigvik tatkakiumi. Kukkadi nunanlani maningnikun angalatchiguuruq Nunavutmi havagvingatni atnialiktailikun, inuuniarniqhuaq Pangnaqtuumi 2010-minngaanin, nuliangalu malrungnik nutaqqangillu. Ahiinlu inuuniarvingatni angalatchiruanik hivunniurninik ilaugan huuruaqlu 2019-minngaanin 2021-munaglaan, uqappiguuruaq inuuniarvingatni maningnikun hivunniuqtinun. Ahiinlu paliihimat commissioner-ngat ihumaaluviurarniqhuaq tanngungitchuat inuit naipiqturiaqpararnikkangat huliurarvingnik 10-nik ukiunik. Paliihimat taimani tanngungitchuat qimilriutikkangat 6,000 makpiraaqarniqhuat qimilriutiqpararniqamik tanngungitchuatguuq havaangat. Paliihimat commissioner-ngat quliarniqhuaq pihapaaviurangitchuatun quliutikkangat ihumaaluqpararniqhuaqguuq naipiqturiaqparaqamik tanngungitchuat inuit huliurarvingnik inuiaqparanik, tanngungitchuat inungnikguuq. Ahiin hivullipiaq Mike Duheme taitna quliarniqhuaq, paliihimat taimani 1960s-minngaanin qimilriutiqparakkangat, naipiqturiaqparakkangat tanngungitchuat qaukłiit havagvingatlu, nalunaitiruq nakuuviurangitchuaq ihumaalungnaviuraqtuaq taimani ingilraanihinik taitnarniqamik, taitna tanngungitchuat inuit qitunnganilu inuuniarviit akiani Kanatami, aglagniqhuaq Wednesday-mi qimilriutiqparakkangat tanngungitchuat inungnik havakamiklu qaukłiitlu, pihapaangitkivviguuq taitnarniqamik taimani. Atlatlaigivut ingilraan taimani havakamik, aglaan pangmapak ilitchugirugut taitna havagniqamik taimani, ahiin ihumaaluqparaqtut, pihapaangitkivvi, taitna Duheme quliarniqhuaq. Ahiinlu aniannangitchuatun minister-ngat Gary Anandasangaree tavrani innaiqatarnikkangat katimakamik tanngungitchuat qaukłiit utuqqanaaqlu, uqautiginiqamik qanutun nakuułhaatlagait inuuniarvingat quangaraaffaakavlugitlu qanutun havaqatigihukamik inuit, paliihimat uvlupak taitnalaitchut havakamik taimanitun ingilraantun qaffitchianik ukiuniklu, aglaan ilihimarut havakhaahurrarut nakuuruatun, taitna Duheme quliarniqhuaq, hivunniuqamik taitna nakuungitchuatun pillautanginnamigit tanngungitchuat inuit. Ilitchuriffaaqłuraut taitnaffaaqungitlugit, ihumapaqłutiqungitlugit inuit inungnikun paliihimatguuq. Duheme aglagniqhuaq taitna, taitnaqararniqhuat nakuułhaaruatun havangnirarniaqtut tanngungitchuat qaukłiit hivunniuqtit minister-ngatlu Anandasangaree paliihimat taitnahuhuarniangitchut, tutqingniagait qaffitchianik inuiaqparanik ukiunik tanngungitchuat qimilriutikkangat, ahiin paqinniqhuat ilitchuginiqhuat paliihimat, Naipiqtur̂aqpar̂aguukkangat, qiniruukkangat tanngungitchuat havagviangat hivunniuqtit qauklitlu qimilriutikkangat quliaqtuaqtiqarniqhuatlu, ahiin Itqilit, Inupiat Itqilirniqlu, huangar̂r̂aarniar̂aqamik akiqhautiguukkamigit gavamat taimani paliisimat, ahiin havagviangatni Security Service taniktun Canada-mi intelligence agency qimilriuqtit havagviangatni 1984-minngaaniin taimani himmauhirnikkangat Canada-mi Security Intelligence Service taitna atinga havagviangatni. Ahiin minister-ngat angalatchir̂ingat Anandasangaree uqautiginikkangat quutchiktuat angalatchir̂ingat paliisimat commissioner-ngat Pingatchirniqmi uvlaami quliutikkamigit, uqautikkamigit nakuur̂uatun kiuqublugit inuit qanutun qanuqiha tutqitlagaitguuq, ahiin nakuur̂uatun havaqatigihur̂r̂augait qanuqiharinngitkamigit inuit tuhaahuqublugit inuit qanutun tutqitlagait, pilluatavir̂anginnamigit tanngungitchuat inuit taimani. Ahiinlu minister-ngat quliaqtuaq ihumaaluktitpar̂arnikkangat taitna ilumuuqtuat, ilumuuqtun havaqatiginiarait tanngungitchuat qauklit taitna tutqiqublugit taimani qimilriutikpar̂akkangat tanngungitchuat hivunniuqtit qauklitlu paliisimat taimani ilitchuriniqhuat taimani quutchiktuat federal government. Ahiin quliaqtuaqlu ukpiriruktitchiginiarait, ilitchuripiarniaqtut huuq taitnarniqhuatlu, ahiin taitnahur̂r̂aurnianngitkait pangmapak, ahiin qanuqiharinikkamigit ihumaaluktailiqublugit tanngungitchuat inuit, ahiin nakuuvir̂anngitman. Ahiin quliaqtuaq tamatkuat nakuunngitchuatun ihumapaqługuukkamigit tanngungitchuat inuit, tanngungitchuat havagviangat taimani taitnahur̂r̂auvir̂anngitchutguuq, ihumaalupaqłuhur̂r̂aunngitkait tanngungitchuat inuit. Ahiinlu taapkuat qimilriutikkangat 6,000 nutaanik makpiraangit tautungniqhuat paliisimat qaffitchianik tanngungitchuat havagviangat, makpiraangit pitkangat pilluatavir̂anngitkangatlu havangniar̂aguukkamik tanngungitchuat havagviangatni. Ahiinlu AFN-kut Itqilit chief-ngat ingkurugait pihapaanngitqungitlugit quliutiqablugit qimilriutiqablugitlu. Ahiin makpiraangit tautungniqhuat federal government-kut quutchiktuat qauklit nayurnikkangat paliisimat taitna huliar̂arvingnik, ahiin tuhaayuarnikkangat huraitinik ilirnikkangat havagviangatni paliisimat taitna tuhaatlarinikkangat ququulautikun uqaruukkamik taimani National Indian Brotherhood Itqilit taimani katimaguukkamik Assembly of First Nations Ottawa-milu kuvikpar̂arniqhuat taitna ahiin nakuuvir̂anngitchuatun pilluatanginnamigit Canada-mi piuqpar̂arnikkangat Itqilit, naipiqtur̂aqpar̂arnikkangat Itqilitlu. Ahiin taitna quliarniqhuat AFN National Chief-ngat Cindy Woodhouse Nepinak. Ahiin taimanitun inngitchut, aglaan hivunmun Canada-mi ingakr̂ug nakuur̂uatun havakhur̂r̂aut huliar̂arvingnik taitnatun havaqungitlugit, ahiin naipiqtur̂ungaqungitlugit huli, qimilriutiqungitlugit huli inuit. Ahiinlu tamanna nakuunngitchuat taimani Canada-mi paliisimat naipiqtur̂aqpar̂akkamigit ingilraan Inupiat, Itqilit, Itqilirniqlu taitnahur̂r̂aurnianngitchutguuq. Uvva ahiin naatchiqayarnikkapta. Quyanaqpar̂aq Donna Adams, quliaqtuarinikkavit uvlupak Rankin Inlet-mi pivalliayutmi, quyanaqpar̂aqlu Simon Nattaq, quliaqtuarinikkavitlu uvlupak. Ahiin tautullagikhi ukuat atlat pivalliayut Monday-limaami, Wednesday-limaami Inuvialuit pivalliayut, Thursday-limaami Canada-mi pivalliayut. Tautullagikhi 7 o'clock-mukpan, anaqami 11 o'clock-mukpan Eastern Standard Time-lu. Uvva ahiin, here is your word of the day. And your word of the day is nattiaqqaluit. Killukuanngitkuma, nattiaqqaluit. The month of April, that's what it's called. Nattiaqqaluit. Quyanaqpar̂aq tautuktuaqaffi uvlupak. Qiaqtikkara, havaqatiga Elena Iyagik, atnilrarniqman uvlupak. Uvanga atira Sukr̂aalaq, Dodie Malegana. Ilaannilu.